السلام علیکم سریاب فورم نا سنگت آک، ایلمک، دوست آک۔ ہندن کہ نمے خبر ءِ، بلوچستان بلکہ پاکستان پورا دنیا ٹی کورونا نا کہ ارے مرض اسہ مخلوق ءِ بھلو خلیس اسے ٹی، بھلو خوف اسے ٹی مبتلا کرینے۔ اور دا وبا ءِ دنیا نا تہٹی بھاز جوان انگا ترقی یافتہ انگا ملک آک کوشش کننگ ٹی ءُ دانا مقابلہ ءِ کننگ نا، لیکن بھاز جاگہ غا اوتے ہم مشکلات کہ ارے پیش بننگ ٹی ءِ۔ اور ننا مخلوق نا تہٹی بھلو خوف اس دادے کہ نن وخت اس تینا اسپتال آتا حال ءِ خنانن کہ نن کاٹم نا خڷ اسے کہ کانہ، او ننے کہ ارے پڈ ئنا خڷ ئنا گولی دوائی ایترہ۔ تو نن کہ مصیبت دادے کہ ننا کہ ارے نہ ہیلتھ ئنا سسٹم اسے جوانو، نہ ٹیسٹ آکو، نہ لیبارٹریکو، نہ جوانو کہ ارے سہولت اسے، نہ صفائی سے، تو دونو حالت اسے ٹی یقیناً دا بھلا وبا نا مرض ئنا کہ ننا مخلوق بننگانے تو اوتے اسہ خوف اسے نا شکار مسر۔ ای ہمیشہ دا ہیت ءِ کرینٹ کہ بلوچستان نا تہٹی سال یک و نیم سال اسے بایدے ہیلتھ ئنا نظام نا زیہا اگر توجہ ایتوسر تو اینو یقیناً دن انگا وبا تا، دن انگا مرض آتا نن علاج ءِ کننگ کرینہ۔ لیکن ای اینو بالخصوص پیش تماٹ سریاب فورم نا توسط اٹ سنگت آتا، سریاب نا علاقہ نا تہٹی انتئے کہ میاں غنڈی آن خڑک ءِ، ہرا کہ کوارنٹین نا سینٹر اس کہ جوڑ کرینو، قرنطینہ کہ پارہ تے، اونا سینٹر ءِ کہ جوڑ کرینو، اوڑان مخلوق اٹی خوف اس اسکہ۔ اور یقیناً دا کوارنٹین اٹی کہ ارے کل بندغ آک خدا نخواستہ دا بیمار افس، دا متاثر ءُ افس، داتے ٹی ہندنو بندغ اریر، مطلب دا بسنو سفر اسے آن تو سرکار کوشش کیک بایدے کوارنٹین اٹی کہ ارے اوتے جتا تخوسس، اوتے جوان سہولت ایتوسس۔ ہر بندغ کہ جتا، بلوچستان نا تہٹی بھاز بلڈنگ اریر، عمارت آک اریر، ہاسٹل آک اریر، ہر اسٹ ءِ جتا تخوسس، خوراک ایتوسس تے۔ اور اوتا کہ ارے خیال ءِ کروسس، انتئے خدا نخواستہ دا رش و کش ٹی کس اسے اگر بیماری اس مف ہم تو ایلو بندغ آن لگیک تے، جوانو نظام اس تے اگر، اور ہندانا وجہ غان سریاب نا تہٹی مخلوق اٹی بھلو خوف اس اسکہ، ہراس اس اسکہ، تینٹ پیش تماٹ اینو، ہوٹل آتیا ہناٹ، دکان تیا ہناٹ، او میوزک سینٹر آتیا ہناٹ، ہراڑے کہ ارے ہوٹل آتیا ہناٹ، جاگہ اس پکوڑا والا تیا ہناٹ، کل آ دا خاطران کہ ہرا خوف اسے ننا مخلوق بایدے او خوف آن پیش تمے۔ ارٹمیکو دادے کہ ای اسہ گڑاس خنانٹ کہ بھاز انگا احتیاطی انگا تدابیر آکو مخلوق اوتا زیہا عمل کننگ ٹی افک۔ کنا ایلمک ارے، دوست آک ارے، حکومت نا کنڈ آ ہُپبو، تینٹ تینا حکومت مبو، تینٹ تینا کہ ارے صحت ئنا خیال ءِ کبو، تینٹ تینا کہ ارے چنا تا، اولاد آتا، گلی نا، محلہ نا۔ بھلا گڑا دادے کہ تینا علاقہ ٹی اولیکو ہیت دا پاو نمے کہ ہمو تینا داسہ ننا نما خنسہ بلوچی آ نن کہ سلام اسہ ایلو ءِ ایتنہ مست، اسہ ایلو ءِ دو ملائفنگ، تانکہ کہ ارے بغل کننگ، اے گڑا کہ تینا مچہ کم کبو، داسہ مچہ مر ہندن ہر اسٹ ایلو ءِ مینگلی ءِ سلام اس ایتبو، دو ءِ تینا سینہ غا خلکرے ہم ہمو احترام، ہمو عزت ءِ، دافک کہ کس ئنا دو ءِ ہلتوس، خدا نخواستہ بایدے او ناراض مف، ای اینو تینٹ ہناٹ۔ بھاز آ بندغ آتے پاریٹ، مخلوق دادے بٹی دوست ہم کرے اور کنے امید ءِ کہ ارے کل آ بلوچستان ٹی مخلوق دانا زیہا داسہ عمل ہم کیک۔ ارٹمیکو ہیت دادے کہ بھلا گڑا کہ ارے دو ئنا سلنگ ءِ، ای ہراڑے کہ ہناٹ ہوٹل آتیا ہناٹ، دکان تیا ہناٹ، ای مخلوق ءِ پاریٹ، ای پاریٹ نم کہ ارے حکومت نا کنڈ آ ہُپبو، دا حکومت 50 کروڑ 1 ارب روپئی دروغ ئنا کہ ارے دا قرنطینہ سینٹر آتے جوڑ کرے، ٹینٹ خلکک، داڑان ہچ اس مفک، تینے آن 5، 10 روپئی چندہ کبو، 10 ہزار اس ارٹ اس، کولر اس تخبو، سموار اس تخبو، صابن تخبو، 10 دکان، 15 دکان نا زیہا اسٹ اس مرے، ہر کس کہ بریک پابو تے اول با دوک تینا سل گڑا کنا دکان آ برک۔ دا ہندنو حالت اسے آن نن گدرینگنگ ٹی اُن، داٹی نمے شرم ئنا ضرورت افک، شرم کپبو۔ مسٹمیکو گڑا دادے کہ اگر اسکول آک بند ءُ، دکانک تینا اگر وختی بند کیرے کارے، بجائے کہ نم پارے نن تڑغ آ تولنہ، مجلس کینہ، لڈو کینہ، کیرم بورڈ کینہ، نہ۔ خدا شاہد بھاز انگا وخت آ دہن انگا تکلیف و مشکل آک ایتے قوم آک کہ ارے تینا خامی و غلطی تے ختم کیرہ۔ چناک نما اگر اسکول آ ہننگ ٹی افس، وختی ہنبو، کتاب آک تا ملبو، چناک ءِ تینا تولفبو، خوانفبو۔ ارا فائدہ اوتے، اسٹ تو دادے نما چنا تا زیہا نما نظر مریک کہ او پیشن آ ہننگ ٹی افس۔ خبر اف انت گڑا کننگ ٹی ءُ، انت اسے آ دو خلنگ ٹی ءُ، ارٹمیکو اوتا تعلیم ہم کہ ارے متاثر افک۔ چارمیکو اہم ہیت اس پاو نمے اسپتال نن و نمے ایہن ہم افک۔ لیکن وخت اس ننے اسہ مریض اس مریک، نن 8، 10 بندغ اوڑتو اوار کانہ، کل پریشان مرینہ۔ یا بننگنہ کہ جاگہ اس کورونا نا مریض اس ایسنو، پائکان سیل آتے، ساوات آتے، چکر آتے، و خدا نخواستہ اونا زی آ کاٹم آتے مرغ پیش تمتنے کہ نم چکر کے سیل خننگ کے تے کارے۔ کوشش دا کبو کہ اگر اسپتال آتا زی آ کنڈ آ رش کپبو، سرکار نا ایہن ہم طاقت، استعداد، انتظامات آک تے اسل کم ءُ، اسل ختم ءُ۔ او دہنو رش و کش اس کہ مرے، او بدتری کہ ارے انتظامات آک تے اونا ولدانا کار آ سلیرہ۔ نہ جوانو تے سہولت اسے، نہ دوائی سے۔ تو ہرا کہ کس اس ہندنو مریض اس بریک، اودے تینٹ سنبھالبو، مچہ کمرہ تے جتا کبو۔ اگر خدا نخواستہ دہنو سمپٹمز آک تے یا اونا نشانیک ہندن مریرہ، ولدانا اوکا پد اسپتال آ دبو رسیفبو تے۔ اسہ پین ہیت اس پاو نمے کہ نن، ننا نما گلی تیٹی نن خنانن کہ بھاز کچرا تموک ءِ، نالیک بندو، پلاسٹک آک تموکو۔ اور دا بیماریک کہ اریر، دا بھلا گڑا دا ہراڑے جاگہ پٹرہ۔ داتا جاگہ کہ ارے ایلم کنا صاف انگا جاگہ افک۔ دا ہراڑے خازگ اس خنیرہ، ہراڑے کچراس خنیرہ، ہراڑے نالیس خنیرہ، داننگا بیماریک کارہ تینے ہموڑے ڈکرہ، اے دا زندگی بھر ولدانا ختم مفسہ۔ کنا نمے آن دو تفیوہ نمے آ ایلم کنا، سرکار نا کنڈ آ ہُپبو، ورناک اُرے، خدا عزت ایتے نمے، نما بازو تیٹی طاقت ایتے، نمے کہ ارے تینا علاقہ نا خدمت نا موقع ایتے۔ کنا خواہش دادے کہ بایدے اسہ کمپین اس چلیفبو، دنیا ءِ نشان ایتبو کہ ننے ناکام حکومت اس ئس، لیکن نن عوام کہ ارے تینا کنڈ آ کہ ارے دا بیماری ءِ ہتنگ کہ الیتون۔ گلی محلہ نا سطح غا اسہ کمیٹی جوڑ کبو، پارٹی نا یونٹ آک اریر، سنگت آک اریر، او کل پیش تمبو اور تینا گلی تے تہٹی پیشن آ اسہ اسہ سموار تخبو، صابن تخبو، ہر کس گلی ٹی داخل مریک، بازار آن بننگ داڑان تینا اُراغان ہننگ آن مُست، کم از کم او تینا پیشن آ کہ ارے دو تے سلے۔ دادے کبو۔ ارٹمیکو نالیک نما بندو، کچراک تموکو، تینٹ کہ ارے ماسک بینبو، دستانہ بینبو، دستانہ ملپک نمے، پلاسٹک تینا دو تے ٹی شابو، ہنبو تینا کچرا تے کشبو، نالیک ءِ تینا صفا کبو تاکہ گند و گرس مف، گرمی بننگ ٹی اخسکو گند و گرس مریک دہننگا بیماریک سلرہ۔ کنے امید ءِ بلوچستان نا نم مخلوق، سریاب نا کنا مخلوق، خاران نا مخلوق، پورے بلوچستان نا ہراڑے کہ تولوکو مکران آن، ژوب آن، گوادر آن، ہراتسکا کہ ہلیس تے چمن اسکان ننا مخلوق کہ تولوک ءِ نصیر آباد اسکان، کنا ہیت آک نمے اثر مننگ ٹی ءُ، نم تینا حکومت تینٹ اُرے، استقامت پیدا کبو، جرات پیدا کبو، دا چنکا مرض ءِ انشاءاللہ تینا و نما، نن و نم تینا کوشش اٹ کہ ارے شکست ایتنہ تے اور دنیا نا تہٹی اسہ مثال اس جوڑ کینہ۔ مہربانی۔